Ku makin iga ka sa tapaya ka, lu ka ulun sa sebangan, sia ka tuar sa serepan, pakalambeg ka i kaunan ka, kagina asal makasangul bun su bias sa kiblat, apia pan pedtapaya ka ren na edsambayang ka pamun sa timpu antu a pedtapaya ka ren. Na u ri ka pamun makagaga edsambayang sa pedtapaya ka na seka ren i sambayangan ka tanda minatay ka ren. Ilay nu ba? Subli ku gate. Na ilay nu i kapasang i nitu di edsambayang. Tig u Nabi, tarikus salati mal'un. Su taw a di edsambayang na gkamulkan. Wa jaruhu mal'un, su nakaubay sa da edsambayang na gkamulkan bun. Wa jaruhu li jarihi mal'unun, su nakaubay sa nakaubay sa da edsambayang na gkamulkan bun. Amengka entu ba i ilen tanu na ra ren di kamulkan sia sa lekitanu a. Ka ya pan pedsambayang i pagubay nin sa walay, i aren antu a isa nin den sa kulambu i di pedsambayang ka si kaluma nin. Sia sa agama na sakataw bu man i pinamake na agama di edsambayang a di pendusa. Su babay a gkauma na gay nin, haram a edsambayang sekanin, endusa amengka edsambayang su babay a gkauma na gay nin, na ya problema sia na kena ya bu gkauma na gay nin i manga babay, ka aren antu a bagi a mama saguna gkauma na gay nin bun mengka di ren edsambayang. Malipes i ka babay nia gkauma na gay nin na saulan. Ka na mama nia umengka makasudsug i gkauma na gay nin na sukar na ambil abi ka katulang. Antu pan ka di edsambayang i mama na, natingka nauma na gay nin. Na. Katu nia abay kapedtagak sa sambayang. Kapedtagak sa sambayang, na ilay nu wa. Ka apia minatay ren su taw a bibiag pan na di edsambayang na ingati ka ka kamulkan ka nin a bibiag. Panun antu kagkamulkan ta a bibiag inunta na minatay ren su taw a di edsambayang? Kamulkan ka nin sa telu timan a galebek amengka enggulan ka. Ikaisa, ungangem bu u kaliguan ka i entu a minatay a di edsambayang ka namulkan su beligun, saka namulkan pan su beligu. Ikadua, ingati ka ka kasambayangan ka i entu na minatay a di edsambayang ku bibiag pan. Nduken? Naraka i pedsambayangan, saka naraka ka a pedsambayang. Nduken, di nengka ramun sambayangan u kena Muslim, na nduken nginto benal a Muslim, bibiag pan na di edsambayang. Ikadua, u da nin talima i agama nin ku bibiag pan na ndaw nin pagkatalima ka minatay ren? Ikatelu, abungi ka makalebeng nengka sa bamelebengan nu manga Muslim. Ka mengka naraka su ibelebeng sabap sa ri nin kadsambayang, saka naraka pamenem su linamebeng lun. Ngi pakera nun itu? Kagina haram a makapagubay su taw a di edsambayang kanu manga taw antu sa lebengan antu, inikalimu nu Allahu Ta'ala. Ilay nu wa. Malemu man geid i kapedsambayang a. Malemu geid. Kumpiyut bu i sagay na pila ka uras i sagay? 24 ka uras. Lima timan a sambayang na pakapelu ka ren i kapakauget ka ren i kadsambayang ka uman i satiman a wakatu na 5 ka minutus. Mauget ren i namba kapedsambayang. Ikadua a wakatu na 5 ka minutus. Ikatelu a wakatu 5 ka minutus. Ikapat 5 ka minutus. Ikalima 5 ka minutus. Pila ka minutus? 25 ka minutus. Na su 24 ka uras, ikuya nengka i 25 ka minutus lu kanu uras nengka. Pila i nasama sa leka? 23 ka uras, ya pun mendui deka nduken ka di nengka pun matika menggay kanu Allahu Ta'ala? Na ilay nu, ka su Allahu Ta'ala na suku tu sakar nangka ya pun masla i limu nin sa lipunget nin. Ka umana bu ka pinadtepeng u Karnan ta, tig nin papagidsanen ku i limu ku enggu lipunget ku, kapasangan ta. Ka tig nin kagina ra ka bu edsambayang a ri ka pan paginawan. Na kapasangan ta. Ka uman isa mamaur sa oxygen. Kagina ra mun na makadsambayang. Na uger na limu nu Allahu Ta'ala. Apia ri ka bun pedsambayang a paginawan ka nin bun. Apia ri ka bun pedsambayang na pailen ka nin bun. Apia ri ka bun pedsambayang a pakikinegen ka nin bun. Apia ri ka bun pedsambayang a patugen ka nin bun. Na entu ba i limu nu Allahu Taala, ia masi aku lipunguti. Ugaid na ya problema makauma ta lu sa gay a mauli, ka entu ba i yaumun nadamati wa yaumul qiyamah, na entu den ba su gay a makadsendit, su manga tau na egkadsendit, amaingka da den sia pamakot sa simba nian kanu Allahu Taala. Ilay nu, kadsambayang ka. Kagina kauma tanu manem sa gay a mauli nia man ba sambayang. Tig u Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Ya paganay a pegkuintan kauma ta sa gay a mauli na kadsambayang. Fa idza salahat salahatil amalu kulluh. Amaingka nakapas su sambayang, di den makuinta i kinazakat, kinapuasa, kinapanihagi ka nan pen nakapas. U da makapas su sambayang, da makapas tanan i entu i kinazakat, kinapuasa, kinapanihagi. Ya nin mana sambayang i papiapenana. Na ilay nu ka kauma ta lu sa gay a mauli, su manga malaikat na kukumen, su manga nabi na pembuaten, su sekitanu kukumen kauma tanu lu sa gay a mauli, endu i kambuat ta lu sa gay a mauli, paganay a kukumen na langun nu binatang. Tawagen i nia ba manga sapi. Enduken ka midsidung ka? Meno, mambena pedsidunga sa lekami. Ku andaw manem i dusa na binatang antu ka itapi den manem antu isa na padsidunga. Amaingka maklir den sa da den ba entu dusa nian ka nakambayada, entu pan ba ka pembaluin nu Kadnan den sia na libubuk. Kagina langun a binatang, na di makasurga, na di makanaraka. Su gembut na maitu bun ba, su asu na maitu bun ba, su manuk ka tawagen, nginan ka midsugub ka nu? Meno, mambena pedsuguban sa lekami. Ku andaw manem i dusa nin ka itapi den manem antu sa tau na padsuguba. Amaingka mapasad den kumukum, pembaluin nu Allahu Taala sia a libubuk, langun a inaden nu Kadnan a liu pan sa manusia, binatang, na langun a namba inaden nin papembaluin nu Allahu Taala libubuk. Benal na makagkinegay i telu timan a binatang. Puting, asu enggu gembut. Tig a puting, saki mapia sa leka asu. Tig a asu, enduken puting? Saki tig i puting na da walay na Muslim a di ku gabawangan. Seka tig in asu mapamibu i Muslim a malini sa leka. Ikadua tig i puting asu, na seka apia aden malini sa leka Muslim a di ka nian patugan lu sa palimping a kulambu nian. Saki tig i puting aden antu tuaku pedtug sa palimping a kulambu nian. Ikatelu tig i puting, na amaingka kandai pegkan amu tanan, na bagu nang ka tig i gakua, saki muna i bangamuyun, ka sia ni muna i bagenggay. Endu tig in di ku geber na ibagudu aku manem na entu bu manem ba i kakanen ka. Tig a asu benal ka mambu puting. Ugaid tig i asu na ya ku manem temu i ginawa ku kumin kanu gembut. Tig in enduken? Saki tig i asu na aden pon matun a Muslim a mangayam sa laki, si gembut dala den matun a Muslim a mangayam lun. Guna makineg i babuy, na ini-survey nin su walay nu manga Muslim. Endu kina-survey nin ku walay nu manga Muslim na pembantay nu manga Muslim kamenan manem i babuy. Guna makasagad si babuy sa bagukag na ya nakineg i babuy na ngin pon katig u bagukag, babuy ka tig a nia buna buna tiaku nia kalinya. Guna su maitu na nakauliang si babuy sa tidtu a kinauliang. Entu ba i langun a binatang a mawag i kauliang nin na babuy. Kagina natun nin i da tanan namin sa ginawa nin. Guna su baguliang pedtegel si babuy. Ya nin mambu nakambayuk, mapia ka tig in puting, enggu mapia ka asu, langun a inaden u Kadnan na saki den tig i babuy i sigunda, ka da den Muslim a matungkupan a malilini sa laki, ugaid tig i babuy na matag ka sigunda ku, na nia ku pon temu i ginawa ku ku manga tau a di sambayang. Na enduken, ngintu babuy? Tig i asu enggu si puting. Kauma tanu man sa gay a mauli na di aku man makanaraka, apia pan sigunda aku den pembaluy aku a libubuk, su manga tau a di sambayang paburu pempansian sa naraka. Ilay nu mawag man i pegkua na di egkasambayang. Guna i bagidsan su Rasulullah ngin den i mawag sa langun a galbek. Na nia nami katawan a mawag a galbek, kapanegkaw. Ngin pan kandalemet, ngin pan kandengutan, ngin pan kagkiuga, ngin pan kapaiseg sa tamuk. Enduken i kapa-5-6, ngin i taman a kawag in? Ya tig u Nabi, الربا نيف وسبعون بابا، أدناه أن ينكح الرجل أمه. Kapapagiseg sa tamuk tig u Nabi na 70 i embalangan nin, ya den pinakamanaut i dusa nin ku manga tau papagiseg sa tamuk na mana su dusa nu mama a natikan nin egkaluma si ina nin. Na ngin pan i katawan ta mawag, kadsumbang mawag, ngin pan i katawan nu a mawag, panutungan i manga walay, ngin pan i katawan tanu mawag, kapamunu mawag, ngin pan i katawan nu a mawag, madakel den katawan nami. Na apia pan i plen su langun nu embalangan a mawag, padsimbulen den su langun nu manga masla a mawag, ka apia pan makadsimbul su entu ba a manga mawag, na da pun tig u Nabi i idsan nin i kawag nin i taw a tibaba nin i di nin kadsambayang. Ilay nu, ka mayaw man a pedagakan ini. Na aden bu menem man, umpama ka midiakur na benal a manusia pakagaga pedsameng ka gapoka kur. Na su putangka bu menem asal di ka pendusa. Aden menem manga sarat san a gapakay di ka edsambayang. A di ka benal pendusa. Amu magaga tanu bu i nia ba enggula na di tanu makandusa. Apia di tanu edsambayang, da dusa tanu. Ngintu ba i sarat? Ika isa a sarat na liu ka sia sa dunia. Andaw tanu bawang? Ha. Na santu sa manga titayan a. Na sakup pan a dunia nu Kadnan pun miramba. Ha. Na andaw tanu bawang amay lemiu tanu? Da kaliwan tanu. Ka nasakup bu entu na dunia nu Allahu Ta'ala. Ha. Na problema menem, ka apia man makagaga ta bun lemiu, na di ta bun muyag. Enduken? Ilay ka ba i dunia ka aden isti dia sambel i. Ha, isti dia sambel i nia. Nia ba i kapegaginawa na manusia nia. Na sekita na di ta pakagaga pagumbal sa sambel. Ka upama ta makagaga mumbal sa sambel, apia sekita di ta kalini nia mambu. Apupu semena mi karuni na. Na ia menem na temiri tanu den a, ya. Sia tanu den ba sa dunia nu Allahu Ta'ala. Na kagina ka nia ka sa dunia nu Allahu Ta'ala, ia ka enggula panunuat ka su langun a aden sa dunia, ngin i sabapin, iliawa nengka den sa dunia nia a limu, apia su inibetad u Kadnan bu sia kanu lawas nengka a limu, na subla kasla a limu, pidtalu nu Allahu Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, u bilang nu man, tig u Kadnan, i limu ku salkanu na di nu man magaga pembilang. Panun entu ka di gagaga pembilang. Satiman bu a limu nu Kadnan, enduken ka di ka pedsambayang? Satiman bu a limu nu Kadnan sia sa lawas tanu di tanu gagaga pembilang. Ngintu ba a limu? Ika isa a limu nu Kadnan a di ta magaga pembilang na kapesek. Entain san salkitanu i manga 30 ka minutus a bilang nin i kapesek? Ha, di nin magaga. Limu nu Allahu Ta'ala i kapepesek, ka umana bu ka di ka makapesek ka tegas i mata nengka, di makailay. Ha. Na pidsambu na nia ba i mata, na pidtalu nu Allahu Ta'ala san sa Suratun Nur, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna ila akhiril ayah. Muhammad, edtalu ka kanu manga babay a bangimbenal kanu Allahu Ta'ala i di nilan ged ipamuyantap su manga mata nilan. Su manga babay, apeg den na manga mama. Ugaid na manga babay kagina ia den madakel saguna i babay. Nia mambu i pedtapidan ta ged a manga babay, ha? Kagina babay, na upama ka gkapia i babay, megit kami a manga mama gkapia. Ha, tanudi nu, nia ba i kabagel i power a babay, ha. U gkapia i babay, megit kami a manga mama gkapia. Enduken, kagina babay na sekanin i tuangan a bagumbal na wata. Amayngka ia nengka nabubusan kanu ig nengka a mama i babay a tamelibaken sa 1000, wata nu anan na 10,000 i katamelibak nin. Ha. Na nia ba. Muhammad, edtalu ka sa manga babay antu ba a mangimbenal i di nilan ged ipamuyantap i mata nilan a. Na saguna na kena ibuyantap bu ka pagukilan i mata. Aden pan a petabung on, apia pan i kilay nin. Na pabuyan, papegendun sia. Pipilek a mana man pabuyantiken. Papegaligan sia, papegegeman sia, na kembu lawas sa kendas. Ha, ia nin talima mapia ged, ha. Na tu ba, ilay na kapia nin ini. Na nia ba i problema tanu nia, ha. Na edtalu ka Muhammad kanu manga babay i di nilan ged ilantap i mata nilan. Masla a limu nu Kadnan i mata. Ika isa a inibetad u Kadnan a limu, makapesek ka. Kapesek nengka na apia sa 10 ka minutus di nengka magaga pembilang. Na ngintu ka di ta makasimba, pero bu a limu ka kapesek. Ika dua a limu a di ta gagaga pembilang na sia menem nakabetad sa mata, pipilek. Entain salkitanu a nagaga nin milang i pipilek? Da. Ika telu na sia bun ba sa pipilek. Pipilek na mana bun buk, isa bu sa buk a, ka buk bun tanan. Ugera bu ken kanina pagendu nu Karnan, entu i abu ki isa pipirek na kontrol i kagendu nin. Na entain a kagaga lun kemontrol i pipirek a di gendu? Ya tabia sa Allahu Ta'ala. Ka umana bu ka da nin kontrola i kapagendu nin, endu pandi pan a bungo isa kapagendu i pipirek nin, apia mapia pon i pipirek nin na ukiran nin pon. Na, iya ka ba? Masela a limu nu Allahu Ta'ala. Na entu ba mambu, niya ba i mata a limu. Na ngin a talu nu Nabi? Telu timan bu a mata i di makasa naraka. Ka di matika na naraka temutung. Ika isa a mata na bakat min khashyatillah. Mata a minuliang sa gilek nin kanu Allahu Ta'ala. Dikena mata a minuliang ka nasintiminti. Ha, baki kina drama, nasintiminti. Kinapatay nu artista antu a marupang-rupang, maya si Rico Yan, minuliang. Na, marakel i Bangsamoro a minuliang. Ika anda kun ba i mata ini namu ikana karna. Ugera guna i matay si Ustadz Salamat, da demun mailay i minuliang sa lekanin. Niya kali kababalinan, niya inuliangan i marupang-rupang, u dikena seka marupang-rupang ka pan a di ka bu muliang man. Na, ngin a ikadua a mata a di makasa naraka? Ainun fil murabit fi sabilillah. Su mata a inindiaga kanu kasuatan nu Allahu Ta'ala, maya ba sa manga mata tanu a niya saguna. Inindiaga tanu, sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka manga mata tanu a niya saguna na di matika na naraka temutung sabap sa niya a kandiaga tanu siya sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Ikatelu a mata a di makailay, ainun kaffat an maharimi, su mata a da itulik sa haram. Na amaingka entu man a ba i tulik ka entu a bagayaki a mata na makanaraka den. Kinaganat ku sa Kutawatu, marakel i nasagaran nami a manga babay, biru bangko terni buntali. Ha. Kagina niya ba i kapegeman sa aurat a babay masela pon a dusa. Ha. Masela a dusa. Ka taman sa ya na talu nu Nabi na su kailay nengka paganay da pon dusa nengka. Ugera u payumanan ka, pendusa ka. May ustadz tu ngagan nengka rasa makisabu. Naraka ka bu. Ha. Kagina buyang pawinda manan. Ha? Ya bira-bira nu maya ba sa lekami majengani. Karna nakaisa pendara ku ke usaha taun. Lu sa Kutawatu. Aden a tagapeda ku a manga mama. Gu pedsagad i manga babay a niya. Ana majiot. Na may ustadz, ngin i kapegen ka santu? Tig ku, maya sa te kapan inda ni ginawa nin. Ka endaw i kapegen na na maitu ba i laki. Ha. Na. Enduken entu? Tig nu Nabi, da dusa nu. Seta tig nu Nabi a batia nin i astaghfirullahal azim, ka inampun su entu a dusa. Na saguna di ta pakagaga pagistighfar. Ka enduken ka astaghfirullah, na anda menem i nani. Astaghfirullah tawan siya tu gabasa, maya astaga, astaga niya nin, ka siya mambu. Kagina pegkarau din, pegkarau. Na. Katawan nu i pekawagan nu kapegkarau na babay? Dikena ya bu pakanaraka i babay antu a migkarau ka abu manga mama a pakailay. Nakanaraka amaingka nadsekayan niya. Ikadua, katawan nu ngin taman a kawagin, endaw den i kaganat nu babay kanu walay a migkarau, dikena ya bu pemulka lun su malaikat, ka abu su senang, su manga bitun, enggu su manga watu, enggu su manga kayu, enggu su manga utan a manga note, ngin i pedtalun nian, Karnan nami, mulkay ka i niya a babay, sabap kanu kapapegilay nin kanu aurat nin, taman tig nu Nabi sa di sekanin makauli, pemulka nu entu ba sa ipedsinta nian sa kamulkan i entu ba a manga babay. Ikatelu, dikena ya bu pakanaraka i babay antu a migkarau, dikena ya bu pakanaraka i nakailay sa kanu aurat nin, ka abu gu dua a lukes nin, ama nin, ina nin, pinanaraka nu Allahu Ta'ala, ka enduken ka nakagarau i wata nengka sa da nengka demun pasapenga. Ya marupang-rupang a lukes, aden matun ka saguna a lukes na entu nin bu pasapengan sa aurat su wata amaingka minatay, ka pamasa sa ginis a malendu, a maputi, ka pebutusan su lawas nu wata. Na ngin den a karupang-rupang a lukes, ka entu nengka bun ipedsingit i aurat na wata nengka minatay a da den pakadsekay lun, ku bibiag pan a marakel i pakadsekay lun, ngintu ka di nengka makapasapeng sa lekanin kanu aurat nin? Ilay nu ba i ganggula saguna, mana bun su basa ku. Apia bu man magaga na babay tanu saguna i mana ilmu na dulang. Katawan nu i dulang? Ya ilmu na dulang na taman a di pan makauma i pandita na di pagkapakay i bagawan i turung nin ka matag pembuligan na langaw. Saguna tabia, makasapulu tabia, awa sa babay na babayaran, naawa i turung nin na da pon makauma i pandita. Na ngin a nanggula? Pimbuligan na langaw. Na sekitanu a manga mama i biktima nu maitu ba a galebek nu manga babay kanu kapedsawan nian kanu aurat nian, sekitanu i nakayaya a manga mama. Panun entu ka nakayaya tanu a manga mama? Aden matun ka saguna a babay a nakagalinia den sa sakataw a mama, da nin magaluma. Nakagalinia sa ikadua a mama, da nin magaluma. Nakagalinia sa ikatelu a mama, da nin bun magaluma. Ikapat pan a mama i nagaluma nin, nakayaya ka den a mama a nagaluma nin. Panun entu ka nakayaya ka? Aden mama endaw i kabangaluma nin lun, penggastu sa 10,000. Penggastu sa 100,000. Bagakat nin i manga pagali nin, manga pakat nin. Kagina papedsaksian nin i kabangaluma nin kanu babay, pakayat ka san man a mama, di ka den bagubag penggastu, di ka den bagubag papegkarakel sa taw. Inu mataden ba kadsandagen ka sa babay a bangayumanan ka, ka sakabu di nu liun mangapet, ka pila kataw den di nu liun mangapet. Ilay nu ba, makalidu sa ginawa i ganggula ta saguna. Ha, makalidu sa ginawa i ganggula ta saguna, ngin i sabap nin. U ri tanu bagian sa mabuti i agama, manga babay tanu saguna, tabia, makasapu, tabia. Na pembuat ren ba i su akhiruz zaman. Na talu nu Nabi ama magan den enggubal i dunia, ika isa tig u Nabi, na amengka zawalul haya'i fil mar'ah, amengka kaawan den na kaya su manga babay na namba ba i kamagan penggubal su dunia. Ikadua tig u Nabi, na entu pan i kagkarakel na babay, paidu ren su manga mama. Na ilen tanu saguna benal ba i kaya marakel a babay sa mama. Ka ya tanu estimate lun saguna na sakataw a mama, 11 i babay nin. Ya nin mana marakel i babay ri makagayuma. Kagina ri tu medtun. Ha, ri tu pedtun. Taman sia na kahijaban, mai Rasulullah, ngin i karakel u manga babay sa entu ba a timpu. Ya natalu nu Nabi, sakataw a mama na 50 kataw pan i babay nin. Ya nin mana u ri ku gakalimu na marakel i ri makagayuma. Na namba na natutumpu ku ren. Mendua, ya ta ren pakate, ka u di kapamiuguna. Ha? Kagina apia pan kumumplitu ka bun gaga pat kataw, na 11 pan i babay nami, ya nin mana aren pun pitu kataw a ri makagayuma. Nduken intu kapegkapaidu su manga mama, kagina, mai Rasulullah, pembunun silan na kuntra na agama? Tig u Nabi di kena kuntra na agama mui pembunu sa kanilan. Walakin qatala ba'duhum ba'da. Ugaid tig u Nabi, na ya nilan kapegkapaidu, na silan-silan i pembubunua, bunun u wata magali su wata magali nin, bunun u kaka su ali nin, mbubunua sunduru kesei, na entu ba tig u Nabi i kapegkapaidu na bilangan nilan. Na gkamatura saguna. Ikarua kapegkapaidu na bilangan na manga mama. Na ren bun nan ia manga mama a mbabay-babay pun menem. Ngin a u ri kena madupang-dupang bun. Katawan nin den i paidu i bilangan ta, nginan ka tampilan ku nin pun. Ha. Tampilan ku nin pun menem. Na namba katawan nu. Ngin i kukuman na nia ba a manga bakla. Bakla, ya nin kukuman sia sa agama, u di temelen embakla, bagimatayan. Na mengintu, ustadz, timbaken? Haram a pedtimbaken. Ngintu sumbalin? Haram a sumbalin. Ngintu pekelen? Haram pekelen. Ugaid a wajib a imatayan. Panun i di kami makandusa i kaimatay sa bakla, ya ibagimatay lun nu agama sia sa ambu i pegkukum, pembubuan sa gasolina ka pembitsuan sekanin. Ha. Ka nia mambu i manga taw. Tanuri nu a. Manga bakla ba nia, na subra pembira ba i kasigunda din a manga taw. Ha. Katawan nu ngin i mana kasigunda din i bakla. Apia ngin den i kambabay-babay nin na ri bun gagingay. Kagina fake a babay. Di kena mana babay a original a gagingay, kagina matris na ya u sa ludep. Amengka bakla na ri gagingay, nduken, kagina pedtatambit nin i matris. Ha. Na ya manem temui temende na. Kadi, di bun i nan gagingay, di matag kamurkan. Katawan nu ngin i taman a kabusit nin i bakla, haram a palurepen sa walay, kandor ni kalurep a bakla sa walay. Katawan nu ngin i taman na kapasang nin ama kalurep i bakla sa walay, 70,000 a dusa i inilurep nin kanu entu a walay, amengka pidsasagi pan u entu a walay. Na makin teungkor na, upama ka arensia, ka gasiol tetanu a manga mama, makin pakamama ka. Ha, ka gasiol tetobo na mana maya. Ka nia pan i problema. Sabap sa nia ba i ganggula ta a kapagasiol tania. Na masikan jumuikan Allahu Ta'ala. Ha. Na, kagina kami itu. Na mbalinganan tanu i sambayang. Sambayang, manga pagari ku a manga Muslim. Katawan nu ngin pan i nia ba a kadsambayang manem na nia bu ba i agama a mapakeren, amolisa angun, a penggula beken kanu taw, amengka kagina minatay ren sekanin sa dunia. Sambayangan sekanin, na. Katawan nu, amengka sambayangan i taw entu a minatay. Na ya pinakamapia sia a sumambayang kanu mama na su kaluma nin a babay. Ilay ka. Upama ka saki a mataya. Ka di ku ren sekanu i upaman ka matatu malipunget, ku upaman. Upama ka saki a mataya. Iten aku sia sa masgit ka u aku sambayangan, ya pinakamapia kani kaluma ku na sambayangan aku nin, sa ludan sekanin sa walay, sia den sekanin munut sa kanu kapedsambayang sa laki. Ha? Kena ambi sia sa agama. Panun i antu ka seka a babay pinakamapia. Iganat sa kabeligu ki kaluma nengka antu na ia pinakamapia pangugasun na seka a babay. Panun antu ustad ka sekami. Kagina su kapangembil kanu awrat i kaluma nengka anan di den makambila per. Ka amaingka ia lemigu kani kaluma nengka sia kanu ataw na aren antu a liba kanin pan su taw liniba, linigu nin. Maya si kuanan tu a minatay saki bun i nakaligu. Na menduken tig'in taman kanu kinambilag nin, mangiken. Na menduken ngintu ba tig'in di ku edtalun. Ia antu ipedtalu nengka. Sama di jambut. Na. Seka den a babay i ugasun. Pama ka si kaluma nengka minatay. Na nia mambi kapatay na di bi nia ba magaga sa di malidu i ginawa ta. Ia bila-bila den wata ta, kaluma ta, ama ta, ina ta, kagina lugu ta sia. Uged na amaingka ia matay tigu Nabi su wata, sugun nu Allahu Ta'ala si Malakal Maut sa kua ka nyawa nantu i wata antu a pepatayan a lukes. Na andu den tigi Malakal Maut i kakua kanu nyawa. Ipanik'in den kanu Allahu Ta'ala. Kadnan ku tig'in nia su nyawa a inipatapi nengka sa laki a nalilinian ni ama nin si ina nin. Ngin i edtalun u Allahu Ta'ala, matag ibagidsa nu Kadnan ki Malakal Maut a natawan nin bun su nanggiginawa nu lukes. Ngin i edtalun, tigu Kadnan, Malakal Maut, ngin i nanggula nu lukes'in antu, ama nin, ina nin? Tigi Malakal Maut, Kadnan ku, kinapatay nu wata, kinatapi ku sa nyawa nin, na ia nilan bu tig'in nanggula, nakaulyang silan, sabap sa ia tanan nalimu kanu wata nilan, taman tigi Malakal Maut, sa ia nilan nadtalu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngin i edtalun u Allahu Ta'ala, bukati nu i surga antu, ka embalayan si ama nin, si ina nin sa walay lu sa ludep a surga, sa ia ipembedtu lun na Baitul Hamd, manga taw a matagel memugi kanu Allahu Ta'ala. Nantu ba i pedtalun a walay kanu manga taw a nasakitan su pamusungan. Ha, na uged na pagabungan ka den sia ba makabatal. Kagia nia ba i kapia nin. Uyanun na su wata. Ha, nia ba i pagagimatun ta. Kagina a ngangan ta bu na kapalinan ta na akal. Ia ibagagimatun ika isa, sukur ka sa Allahu Ta'ala ka ia nin inuna su wata. Nduken, kagina duay kanduan ka ama, kanduan ka ina, da ka bali si napenu na punas su dusa nu wata. Kagina bisa i kandua nu lukes. Ha, Kadnan ku ampun ka i wata nami antu. Kadnan ku paludep ka sa surga. Ka mamba bay a nadtalu nu Nabi kalimu-limu nu a manga lukes, na di nu edsinta su manga wata nu sa mawag, kagina amaingka na kadsinta nu, na di man matag imatayan nu Kadnan intu ba a manga wata, ia tabia ipanggalbek u Kadnan su langun u inidsinta nu lukes'in. Ha, nantu ba seka ayaw ka sa ingguman kani. Ha, Kadnan ku ampun ka i wata ku antu. Na amay menem ka su babay aden kaluma nin. Minatay. Na ngin i nadtalu nu Nabi? "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin illa adkhalahul jannah." Da den babay a minatay a nalilinian nu kaluma nin, ia tabia entu ba a babay minatay ba entu na pabamin nu Allahu Ta'ala lu sa surga sa ndus kanin paginugut ba i urap. Na ngin a na pagalistuan a di kapasangan i minatay anan. Ika isa pagalistuan nengka lun na ngangan bu ka makaulyang ka sa makauni, makadayag, na nan pan ba i kapedsiksan su taw minatay. Pidtalu nu Nabi, "La yu'azzibal mayyita li buka'i ahli." Pedsiksan su minatay sabap kanu kabendag u pamilia. Uged u pagulyang ka, ulyang ka den. Ka di magaga i di ta makaulyang. Ika dua, abung i kasamba. Na aden antu na makanggula kasamba sa manga mawag a galbek. Mana su nalayaman tanu kanu manga lukes tanu. Ngin ganu kanu manga lukes tanu. Ndoi kinapatay nu minatay na pembayuran i ama na ai sa lagum ndoi kinagosin magabi. Nduken, may peguanan nan sa riag kangilay. Enu bun peguanan na ingen kar, kanduli ka den kaliru. Bebeng. Uli mangka marupan-rupan. Mata in peguan, may peguanan nan sa riag ka, da nin bu mesa may bangwanan. Matag'in pedtalun mun. Na ika telu, abung i kasamba. Na mana su kanu manga lukes antu. Amay ndoi pembatia kun sa minatay, na di nderengi. Ka ndu kun i kelingian nin na ntu ba i temundug. Tapi ari kau lemingi a temundug ku bun langun. Ha? Na di kena intu mapia. Ka u mana bu man ka mapia bu intu basta mandoy kelingian ta, na sigurado a temundug. Na u aden matay sia pa sa bu sambayang ku. Ka ilibet pan den sa jensan ka ya una cek pue na sundang i yampan jiang kan dupa pater. Endu di tor pakatimbak a. Ugera kena menem benar intu. Na ikapat a kama nu manga ukes na ndor ni kinaebeng kanu taw a minatay, umaisa kinamegkem. Ka initapuya kan tu sa minatay. Ka ya nin, ya tabia boji angun a mawag a san den bamunut, u ri ka na marupang-rupang ka benal, endu gapapatan ka sa mawag. Ha, ya ambe kama nia di pakatidtu. Na nday kinapasar un den menem tumampul, binubuan den menem sa ig. Ka matag in endu pembibiag. U benal a pembibiag, kagina ra mimbibiag ka pira ka timba i inirigu yun, na ra bun mbibiag. Na umana u ka gabubuwan a ig antu ka mbibiag, ka u teka, ka tig nengka u ri ka ra kabaguliang i manga wata nengka antu. Ha, na nan na dikena sia sa Islam. Nandor ni kebengan ka, ikaisa abung ika. U minatay si kayuma nengka, seka i rumigu, seka i ugas un a. Aram ba i tinustu a di ri kumati kamami. Tig kun a di nin kagaga, tig a, ka bagami kami, bater. Bibiag pan a. Basu. Bibiag pan a, bibiag pan a ijingit in. Ugera guna su minatay, pinandayan nin den sa paratau. U na ingin makababali kanan. Ka saguna nia pa ba tabia makasapu tabia baliung. Ijingit in a bun i kayuma nin, amengka bibiag. Taman sa mamangang i papanuk a di kapitan, kapitan, imbeag ku ka minum a, di mana mikayuma ku antu. Ka ba? Ya angun a kapitan nia aren ba naka-, na imbeag ku na tig aran a manga babay, ma aren den menem si meau sandukan. Pembeag ka na ngin i umar menem su mama. Katawan nu, haram a imbeag intu ba a mama amengka minum. Meau sa darem a pagetaw. Juku ka kanan ka ra pagetaw. Ka u nagetaw pan menem, makaali-ali pan menem. Kena menem i ba problema nia. Aren a nia manga babay, tig i, ka ya karupang-rupang nia, nia ba problema tanu sa manga babay tanu nia. Tabia bu menem, ka basi mamujugar nia. Aren sia manga babay, amengka tinitunan su mama, manga yuma, tinitunan su mama ku agama, imbeag in. Ugera u sumupak su mama sa agama, di nin imbeag. Nia upama nin, na ngayo may mama bayuman, na luhur sa ki kapitan a. Ka tig, kapitan a, pembeag aku ka na ngayo mar menem. Haram a ipembeag, haram a pembeag ni kapitan. Ka antengan a ka pembeag i kapitan. San tu ba ipidin daganu babay, naraka su babay, apia gu nangukum naka naraka. Intu, di kapakay antu i papembeagen ka, kagina panduan a agama, kasuguan a agama. Na ngintu ka babay, na imbeag in si kayuma nin a tinamuntul sa agama? Da ra bun mailay ku saguna babay lemu sa kapitan, ka imbeag in i kayuma nin ka di jambayang. Tu mambu i reta i ba manik u sa kapitan. U di jambayang i nan i kayuma nengka, kapitan, pembeaga i, kagina makagina sumuikan sa Allahu Ta'ala. Na saguna di, ka pembuat a nan ka tangalikur i babay. Na kagina ka i mama bagabang sa subuh, ka mimbangun i mama, tig a babay, endu ka raman papung, apia ra pan makasabangis na ka mangalikur den man a. Na u ya matay na mama, tig pecambenga ku pantayan, tig a na menem kabugi makit a pung ka muget puma mapita. Kena mana meangon i da. Na inia, amengka su babay, ka benal a kalinian nin si kayuma nin, na nia ba, pagalistu inu manga babay a. Seka i paligu ki kayuma nengka. Seka i ugas un. Na tanuri ka, ka timpu ba na sakratal maut i taw, na ya bu petayun san ba na la ilaha illallah. Taman sa di kagetas su kapengginawa. Di ka na mana su manga yukes a ibagerung. Di ka bagerung. Ugera ya nengka peteyun sa minatay a nan, la ilaha illallah. Tu bu ba i peteyun nun, nisa bapin. Di kagaga makinegin su la ilaha illallah, na apia ri muntuy i dila nin, pamusungan nin i makauntuy un. Ya nateyu nu Nabi, amengka nauntuy u taw sa kanu kapatay nin su la ilaha illallah, apia ngin den i kadarwaka nin, paudepen bun sekanin sa surga. Ha. Na ditu manem isali kami, ustadz, mamba di aku den jambe. Untulun ku i la ilaha illallah baya. Ka di nengka bun katawan muntul sa mapia-pia kapengginawa nin den kapageke kajati mambu. Ha. Na nantu den metu ka la ilaha illallah. Amaika magetas den i kapengginawa nin antu, ka minatay sekanin papepedeng ka, patikup ka i ngali nin. Sia ka paun sekanin sa sebangan. Sia ka patuad sekanin sa kiblat. Kena mana su manga uka sa sia pabagunan sa bengkaya. Sia sa Islam, sia ka paun, sia ka patuad, pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa haythu ma kuntum tawallu wujuhakum qibla." Apia endaw mapantag i taw a nia, pasangulen bun i biyas nin antu sa kiblat. Ha. Na ligu ka den na kaluma nin. Beligun den a, ligu ka. Belimpiun, bagugasan. Ka entu ba saki, na uman aku maigu, tawagen ku i kaluma ku. Tig ku ligu aku nengka. Tig nin enduken mangka ya gamite ka beligu? Tig ku nia man ba i sigurado aku matay. Ligu aku nengka, tig ku, ka di ku kalinian, ya pan mamandu sa leka na per ataw Sakir Muni mamandu sa leka. Na nia buti miga aku bantu, tig ku ligu aku nengka. Na nia buti mau ke kumanti mau makauliang den. Na tig ku nakalangag nengka? Tig nin malegen ku ibu yang kagina tig nin gabus nan aku, ngin i aman ka nia i pembitiala ta. Tig ku nia den ba kagina nia ba i sigurado aku matay. Kaya ku tig ku i banutu masa leka na u saki i mauna, di ku ilila i salakaw pan a taw i mangugas sa laki, seka den. Ikadua, na di ku ilila i munut ka sa kalebeng sa laki. Ikatelu, di ku ilila i di aku nengka sambayangan. Na liguan aku nin menem. Na tig ku nakalangag nengka? Na tig nin uway. Tig ku tanudi ka den a kamandem. Na tig nin uway. Ati aden man bagidsa ku sa leka. Tig ku ngin? Upama bu tig nin ka papamili ka, na entayn i tumu nengka sa muna, seka aw saki? Na tig ku ya tumu i saki. Saki, masama ka, seka i muna. Na yapit. Galing e, tapu na puna. Na seka den a babay, ligu ka den i kaluma nengka. Nia buti iten sekanin lu sa kubul, lu sa pedsambayangan lun. Sia seka pagabdas. Pagabdasi ka babay si kaluma nengka. Me ustadz, dili makambatala? Di makambatala. Ka minatay nan a seka bibiag ka. Ya bu kapegkambatala na abdas, amaika makembil ku i babay a pimbuatan aku na lini, na batal su abdas ku. U nakembil ku manem i babay ka ya pimbuatan na lini, sekanin bu i nabatal. Da mabatal i laki. U endaw i kinagkembila nami, pimbuatan ka dua, ay na nambitas kay ka makambatala kami den ba na. Ha. Arambi kami ya. Na pasad intu, na ya bu makaidsa, na maitu den a ipapegembe ka bagabdasan den. Ya bu man sa makaidsa, ngintu makambatala? Di makambatala. Enduken ka di makambatala? Matalima na akal i kembuatan ka na lini pan a minatay den? Subra man a mina. Apia minatay a tuan impon. Na panun? Ligu ka, pagabdasi ka. Mapakay a kakep-kakepen a babay si kaluma nengka kagina nan bun den ba i mauli a kapangakep nengka sa lekanin ka ipedsigil den sekanin antu salingka ba kubul a nan. Endaw kapasad nin, putus ka sa unung, endaw kapasad nin pananggiten den sa pedsambayangan lun, ya pinakamapia a babay sandengen nin bun den si kaluma nin ka di den sekanin munut sa kalebeng ki kaluma nin. Lu den pa ka, pagabdas ka ka sambayangi ka si kaluma nengka. Ngintu? Kagina u na pendua bantu babay na di kejanan i kagkatalima nu Kadenan, seka a babay. Kagina seka i ikhlas a benal i kapendua nin, gin ka pedsambayang, baguliang ka sabap sa lat a nanam nengka kani kaluma ta. 1000 antu pedsambayang, mapia u aden pedtalima nu Kadenan. Enduken, aden lu ba pedsambayang, aden ba matian nin ka di nin mungka taon. Baging, bu manem pekuku mayar, petegeri. Aden bu man lu ba pedsambayang ya nin bu niat a sadeka. Tig nin kawasa beni a ba minatay mau mase a bun i sia nin i. Na bali da den metu ba pahala nin a matag ugat. Na ya tumu i seka den muna babay i sambayang muna, lu den si kaluma nengka, seka Allahu Akbar, geneng ka pedsambayang, baguliang ka, entu ba i kapedtalima nu Kadenan sabap kanu ka-ikhlas u kapedsambayang nengka. Ha? Na, u ilebeng den si kayu manangka, ilebeng, ha? Na ngin a initutuma nu Nabi, di nu pedtagak i kubur nin, bantu sa ya nin kauget, tig u Nabi, maka sinumumbali sa unta. Na upisan su unta, na pangapa su unta, ka maitu ba i kauget a kabagidsa ni Munkar enggu si Nakir. Ha, bagidsan den. Ngin ba i penggulan nu? Pembatya ka sa Quran? Dikena. Ya nengka bu penggulan pendua ka pedtegel. Kadnan ku, bangenin ku sa leka i di kabelipat su dila nin, di kabelimban su dila nin kanu kabangingidsa sa lekanin, kagina entu ba a timpu, tig u Nabi, bagidsan den sekanin, ud'uhu akhlisuhu, idua nu sa pagikhlas kanu, li'annal mauta kal ghariq, kagina su taw a minatay na mana pegkageled, da man makasabut sa lekanin, nya tabia su dua nu taw antu a manga ikhlas. Ha, na malegen. Na ilay nu ba i pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Inna anzarnakum adzaban qariba." Su siksa ku, tig u Allahu Ta'ala, sa lekanu na subla i kangagan nin. Nu kanin tu ka mangagan, ya nin bu dipindi bu inan sa di ka pan pedsakaratal maut. Aden isa kanu November 4, November 4 guna ni, nya ba 2011 na kayabi patu ampona. Gay na Giamat, nakapasad edsambayang. Endu mambu i kinadsalam ku na nailay ku i aden a nia bangkay binantiara ebpun Europe. Bali tinamau su sia nu sa laki mama a kami, "Assalamualaikum Ustadz." Tig ku, "Waalaikumsalam." Mapia ged, tig ian, Ustadz, i nia ka niyaka. Tig ku, enduken? Namay, kagina aden a nia bangkay a nia. Na tig ku, enduken u sa nia bangkay sia, aku menem intum bibiag. Namay, dikena Ustadz, jugira ya nami bangilen na seka i makasambayang. Na malegen sa laki i sa ginawa ku, malegen aku sumambayang sa minatay amengka kena ku kilala su galebek nin. Na malegen ta menem bagawa ka na ambusa kuran. Di mana masu talemi waku ka malingaling bu kai. Na ya ku den maoping, di ku den manggula man sa ipangingidsa ku ngin i galebek a namba. Ka nya nin ambu na di una me mapia menem i galebek ka nom pembuat i ka pena yang kami cuok. Ha. Na bali ya ku den mambu nalisto na ya den kinua ku i mike. Ka tig ku antu nia midsambayang di mata ditu miuka sumambayang tu sa minatay. Ka tig ku apia aku pakanaraka malaka kai. Kena saki, ho. Amanda mah. Guna den makauma i bangkay a nia lu den sa kaimaman. Ka tig ku, ngin ba a minatay a nia? Kagina nasisita sa imam na katawan nin i minatay, babay atawa ka mama. Inarunga ku, namay ustadz babay. Na kagina taw a pedsambayangan na su imam i bagilayn nu makmum. Kagina nasisita ku pedsambayang a katawan nin babay atawa ka mama. Kagina amengka babay su minatay na lu edtampal su imam kanu luk u lawas u babay a minatay, amengka mama na lu edtampal su imam kanu waga nu taw a minatay. Ha, bali maya na imam, maya na makmum, ati minatay a nia babay. Kagina entu midtampal si imam sa luk. Ikadua kinaidsa ku, tig ku, ngin ba minatay a nia, babay atawa ka mama? Namay, babay ustadz. Kagina embidaya i dua na babay enggu mama. Ha. Namba na kadtutuma nu Nabi tu, amengka mama i sambayangan na nia i batyan nin. Amengka babay i sambayangan na nia i batyan nin. Nan entu ba haram a pedsambayangan i bakla ka di katawan i batyan nin. Ha. Haram a pedsambayangan i minatay a bakla. Kagina di katawan i ngin a idua lun, kagina kadtutuma nu Nabi sa apia ba kre minatay dua timan bu a nia i idua lun. Da, babay enggu mama i nakatutuma nin. Ha. Na guna ku den a pedsambayang na nia aku midtampal sa luk. Linangian ku su manga makmum ka tig ku babay i pedsambayangan tu. Namaya, uway ustadz. Bali tig ku Allahu Akbar. Nangalingkakep kami den. Endu den i kinapangalingkakep, pembatya tanu sa Fatiha. Su ikadua Allahu Akbar. Pedsalawat ka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ikatelu Allahu Akbar, bagebpun kami den pendua para kanu taw a minatay. Na, kasambi dua nia sa ikatelu na nakabangalingkakep. Ha, na. Endu den i kabagebpun nami Allahumma ghfir laha, nakatelen kami ndua. Kagina su taw a minatay tinumiti. Endu den i kinatiti nin na nakaawa ku luk u pantag nin taman lu kanu manga makmum, nangapesikan sabap sa mabagel su kinatiti ka pinagkaya nu Allahu Ta'ala. Kuna su maitu. Maitu rumba, pinatayu sibun. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na uman isa pedtutul ka yar mun. Ugaid a da bi tiyaga. Kagina uman isa nagip. Guna ren na pedguyuda i babay ka initikang na pedtibu taman sa inisakuburin na pedtibu. Kuna su maitu mi, ustadz, da ka baguli ka seka bun i rebeng, tigu ni apa mba. Na niya ku reman nanggula tinaw ku i pramini, tigu ustadz, duta kun rebeng. Tig'in angki maitu kun ka tigu nu luu aren pegku? Na maitu rumba linemutad tayu, ka tukay bu ugaid a saka-tuniya kena ren. Tigu lutad ku. Limutad den. Liyu aku limutad sa ligid, ka endu liyu aku magsa uyuk. Kagina aku maliniw sa leka, saki i makakembil sa ig a bagigis. Tigu kiyu sadyang ka sa leka. Na tig'in uway. Guna ren pedguyuda, tig'in subra bun i katipun kaka, niya saki maipun ki ig a. Manem ba. Tigu da ka rempet tayu ka makineg tanu na pagali na niya, yamung taniyan tamampul. Patari ka ren ka kembil ka san. Na bali pinadakir mani i minatay a. Guna ren papedakira, tig'in ustadz di ku katawan i kaduna niya a ig a. Guna nin ikikis maya siya sa lupa, uman nin bunbun, di kawan na lupa. Na siya sa minatay, na anduy kabebeng una na amba bagalistu na bebeng a. Iawa nengka i dapeng a beneng'in antu. Tarnan antu a ren siya ba i gapas. Iawa nengka i gapas ban an. Kagina ideket nengka i biyas'in, enggu tig ku na ngirung'in luu sa lupa, ka ya nin kukuman na mana pedsudiud sekanin kanu kinadsambayang. Ugaid a ilay, ka amaingka bibiyag pan ka di edsambayang, tekebekar. Ka enduken pan pegkatu pedsudiud kami na tig a bibiyag a di umataw? Paki patekebekar. Guna nin ren ipaurep, na di mangan su minatay. Kami kendu. Na tig ku kuku sanda paya ka unda ni nantam ku sa ina. Gu mamba bagundari, uman irurep gendu bu man su minatay. Kuna su maitu mi, panun i niya, ustadz, ka uman bagundang ka bagunda na pegendu? Tigu maitu rumba. Tinakir na pegku su minatay. Tinakinuran, pinapana, linamiyukai. Na maya maitu rumba ka, sukran ka muli ka ren. Mi ustadz, da ka pan baguli ka induwa tanu. Tig ami enduken, ngin ba na galbek'in sa timpu bibiyag pan? Na matag naka 10 ka minutus na da den matayu, ka minuli ren tanan su pagari nin. Tig ami na makin muli kay ka ba magayas kay. Kinuwa kay nin kami, ustadz siya ka pan. Na ngin? Na ngin, tigu ustadz? Nasisita pan na taun nami, tigu taunu ka antu ba i pangeni tu sa ampunun nu Allahu Ta'ala i dusa nin. Na angun niya na muli ren man, maya ustadz, su Allahu Ta'ala kataw tanu sa niya. Ya nengka be kaninan a babay, tinalima nami i pinagkaya nu Kadnan den sekanin. Enduken, inimbelag kay umanin. Nakapidua gun den saguna i kinambelag ki kay umanin. Tig ami enduken ka nakambelag? Kagina tig'in nabistu nu mama i matag silan edtiwalay, aden besen papegurinin sa ginawa nin a salakaw a mama. Guna tig'in ustadz matay, na sama bu di uman magabi na pedsambi ka pedsambi ren sa mama. Saguna tig'in ustadz, tinalima nami i muli nu Allahu Ta'ala i mamba a pinggula nin. Niya ba i bangenin sa leka, tabangan tanu sa induwa tanu. Tigu mengena ipendua, ka u da nin ipangeni i ginawa nin sa ampun nu Kadnan, di tanu bun deta ibangeni. Enduken? Kagina di bun ampunun nu Kadnan. Ka enduken ka sekitanu i bangeni lun, apiya sekanin na da nin ipangeni i ginawa nin sa ampun nu Allahu Ta'ala. Antu ba, mamakut tanu sa simba sa Kadnan gagalu na bibiyag pan. Kagina ya siya problima, amaingka sakali tanu ren semimba ka baguli tanu ren sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Na niya ba na maendu ren a pembitialan i pantag sa agama. Ugaid na pangenin ta sa Allahu Ta'ala. Manga taw a niya a nagitung sa niya ba, kinanggabulig. Pangenin ta sa Allahu Ta'ala takep-takepen nu Allahu Ta'ala su rizki niya. Ikaduwa, di singgumanan nu Allahu Ta'ala sekaniyan, su kinatitu niyan siya kanu agama. Ikatelu, su manga pagali tanu, enggu su manga wata tanu, su manga lukes tanu a mitatangguna, salimun nu Allahu Ta'ala. Pangenin ta sa Allahu Ta'ala, sabap sa kapiyanan niya a pinggula, na luwagan nu Allahu Ta'ala silan sa ampunun nu Kadnan tanan su dusa nilan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.